What's your work? Okay. Jo, miene Oabeit es hia, ekj sie Dokta en dise Klinik. Un wie sent hia fa 6 Joa aunjetrocken. Jo, ekj denkj, Gott haft ons soo jefieet, daut wie haben kunt dise Städ hia träfen. Fa ons wia soo wichtich de School fa de Kjinja. Wua woaren de Kjinja to School gonen? Daut see kjennen lota een Bachiller haben, een Título, daut see kjennen wieda lieren en de Universität, wan see wellen. Wan miene Oabeit es Dokta, hab wie aunjefongen hia, wua daut Hus, wua ekj jekoft hab, besied wia eene kjliene Garage, wua twee Foatieja nenpausten. Wie haben een kjlien bät omjebut un haben aunjefongen, doa Menschen to bedeenen. Soo, nu hab wie hia twee ooda dree Consultorios, wua wie Menschen auffroagen un bedeenen un froagen, waut de Trubbel es. Un dan hab wie eene Emergencia, wua Menschen nenkomen, wan een Accident passieet es ooda een Stroke ooda soone Sachen, wua werkjlich bosich mott jehaundelt. Un dan hab wie eene Operiestow hia. Un dan sent Stowen, em Gaunzen talen wie nu bie 40 Baden, jo, waut wie kjennen Menschen unjabrinjen. En de Tiet, wua daut soo, jo, drock wia met de Pandemie, wua daut soo väl Menschen wieren, dan hauden wie uk bat 70 Menschen hia, jo. Tell us, last year, how many babies were born here? Okay, wie haben onjefäa 500 Babys, waut daut Joa hia jebuaren sent, jo. Fa een Hospital es daut veleicht nich gaunz jeweenlich, oba wie haben, wan wie Dietsch räden, dan komen soo väl Frues von aul de Kolonien, nich? One of the things that you mentioned last time, which I think would be good for people to see or to hear, is when we look at all the years that Villa Nueva has provided the school here, you're employing how many people here at the hospital now? Wooväl Menschen hast du hia? Waut hia schaufen? Jo. Hia em Hospital schaufen nu soo bie 40, een bät äwa 40 Menschen, aules toop. Jo. Un dan hab wie noch dise Bäckerei doa, waut doa es bie de Plaza äwa de Gauss. Jo, doa schaufen uk noch äwa 30. Soo, aules toop, waut nu soo schaufen, sent soo bie 100 Menschen, waut eejentlich hia schaufen. Daut du noch mol Menschen, waut von parts of de Kolonie sent jekomen, Oabeit jäwen, ekj weet nich, daut es. Jo, jo, mie es eejentlich endoont, wäa doa kjemt, wäa Oabeit sieekjt un wäa oabeiden well. De Däaren sent emma op, daut see kjennen hia nenkomen, kjennen hia aunfangen, doamet de kjennen lieren, woo es de Oabeit buta eene Kolonie, jo, emma welkom, jo. Tell us a little bit about what your plans are for the future. You've got a new clinic that you're building. Jo, Gott sei Dank hab wie de Jeläajenheit, daut wie kjennen eene niee Klinik buen ooda eene jratre Klinik. Wie räakjnen soo opp fa ieescht mol met 100 Baden, daut wie kjennen 100 Menschen toojlikj to Nacht haben. That actually creates quite the ministry for yourself here. Daut es emma daut ieeschte Ziel, nich? Daut es emma, wuarom daut jeit. Ekj denkj, wie läwen hia opp dise Welt un wie wellen soo väl aus mäajlich Menschen metnämen en dän Himmel, wan wie gonen, nich? Un daut es, rajcht jesajcht, Numma eent, waut wie wellen erreichen. Wie wellen de Menschen halpen en de Jesuntheit, oba wan daut jeit, wan Gott de Jeläajenheit jeft, wie wellen een kjlien bät wieda halpen, nich? Daut wie de Menschen een kjlien bät noda brinjen. Eemol däm veleicht Leew bewiesen, daut hee weet, daut hee jeleeft es, daut hee wäm vetruen kaun, daut hee woat nich beloagen ooda hee woat nich hinjagonen, daut hee daut, waut hee haft, daut hee daut weet, waut hee haft fa eene Krankheit, un daut hee daut vetruen kaun, daut wie aules woaren doonen, om dän Mensch to halpen, jo. Ekj jleew, doamet bewies wie Leew, un daut es veleicht, daut de Mensch irjentwua waut oppwakjt, hey, doa es doahinja noch eene aundre Leew, daut es nich bloos Menschenleew, daut es veleicht Gott siene Leew, waut doa, wie wellen hia wieda jäwen, jo.